Premier extrait, El rinconte. In 1912, chol vallée d' Chamonix, al ratrivoait des gins du monde pindant chés courts jours. Des notabes, des rintiers putôt fatchins, qui v'noaient in villégiature pour admirer ch' Mont Blanc, chol mer éd glache, et pis à m'sure pour stchier. Un diminche qu'Irène al étoait d'vant ch' chalet d' ses parints à pucher d' l'ieu, du temps qu'is étoaient cor in vie, al o tombé su un jonne homme qu'il ot s'n ercrand d' cacher sin c'min dins chés neiges. Comme éd juste, al l'o foait rintrer dins ch' chalet pour qu'i s'erprinche un molé. Sin père, qu'il étoait in route à foaire erpartir éch fu avec quéques bouseaux d' vaque sétchis, i l'o prié d' s'assir, pis i li o verché eune bolée d' lait camou. Louis, i s'o tout d' suite sinti rien d' miux dins l' bâtisse-lo. Tout il étoait si curieux. À l'arbours de ch' qu'i connaichoait. Li qu'il étoait jonne élève officier d' Saint-Cyr, tiré à quate épingues, qu'i v'noait d'eune famille fortunée d' Péris qu'al erchuvoait in habit, jamoais de s' vie i n'avoait vu eune pièche adoù qu' chés bêtes et pis chés gins vivoaient insanne. D'un côté, chés tiotes vaques tarines dins ch' forage, et pis d' l'aute, chés gins dins leus meubes. I y avoait là un sintimint qu'i n' connaichoait point non pus. Chti-lo d'éch fromage éd tome que l' mère à Irène al touilloait dins un grand queudron d' tchuive. Eune foais rapuré, Irène al l'o raconduit un bout pour qu'i l' ermette su ch' boin c'min. Pindant ch' temps-lo, al o bien vu qu'i n' ersannoait point à cheux-lo qui li tornoaient à l'intour, des espèces d'orses avec des brognes rouges comme des pionnes et pis sans conversation. Li, du contraire, il étoait grand, distingué, instruit et pis bieu garchon. Louis, il o tout d' suite vu qu'Irène al n'ersannoait point à chés jonnes cotchettes sans chervelle que ses parints li présintoaient. I s'o bien gardé d' leu conter s'n avinture in rintrant à s'n hôtel. Adon, eune tiote idylle pleine d'ertenue al o comminché durant ch' temps que ch' jonne homme il o resté lo. Quéques moés après, comme Louis il avoait r'chu eune boinne plache à sin premier examen d'officier, ses parints n'ont point trouvé drôle de l' laicher r'partir tout seu à Chamonix, pinsant qu' ch'étoait l'indroit idéal pour s'arrodir. Ch'étoait au momint d' Noël. Irène al avoait perdu ses parints d'puis quéques moés. Al s'avoait déséparée de ch' chalet pis d' chés bêtes, feute de n' pouvoir s'n occuper. Al restoait dins l' tiote moaison d'école qu'al aboutoait à s' classe. Al l'avoait gentimint meublée avec quéques meubes de s'n héritage. El mairie al li donnoait ch' bos pour s' cauffer, si bien qu'al o accueilli Louis dins eune atmosphère des pus douches. Si dins chés débuts, il o foait l' route à pied tous les jours éd puis s'n hôtel, ch'étoait surtout pour donner l' cange à chés gins qui connaichoaient bien Irène. Et pis après, oh, après, tout ça. L' jonne femme, al savoait bien ch' qu'il alloait s' passer. Pis al étoait prête. Tout i s'o passé comme dins un reuve. Irène, al s'o donnée sans réserve. Et pis ch' jonne homme, il o r'prins ch' train pour Péris. Leu correspondance, al o duré un boin momint, jusqu'à ch' que ch' général Duplessis-Gaillant, ch' père à Louis, i subtilise eune lette à Irène qu'al étoait on n' peut pus explicite su l' nature de leu r'lation. Alors éch père, il o prins sin fiu intre quate z-yux, pour li dire qu'i comprindroait qu'i lâche l' vie d' ses jus un molé, mais qu'a s'roait au détrimint de s' carrière éd marier eune jonne fille sans sou, sans compter qu' madame es mère, al n' s'ermettroait jamoais de l' mésalliance-lo. Louis, i pinsoait qu' sin père i n'avoait p't-ête point tout à fait tort, mais il étoait vraimint éprins. Cepindant, chés examens à Saint-Cyr, is arrivoaient. Il o donc donné un dernier coup d' coyer, si bien qu'i n'o pus écrit pindant un boin momint. Irène, al n' s'o point foait trop d' méchant sang, parce qu'al savoait qu'i préparoait s'n avenir. Alors, quand al o seu qu'al attindoait, al n'li o point rien dit pour n' point l' déturber pindant ses manœuvres. Al pinsoait li dire quand il arvarroait à l' belle saison, is s' marieroaient, et pis tout i s'roait pour l' miux. Deuxième extrait, El chagrin à Louis. Comme sin père et pis sin grand-père, Louis i d'varroait officier supérieur. Il avoait fêté l'événemint à ch' grand bal ed chés Saint-Cyriens, in uniforme d'apparat, pantalon d' garance, plume ed casoar su sin shako, in compagnie d' ses parints qui s' récréchoaient, et d' ses camarades ed promotion, et pis aussi d' belles jonnes filles. I n'étoait point insensibe à leus grâces, bien non. Mais d'un coup, ch'est à l' douche Savoyarde rincontrée dins l' montagne qu'i s'o mis à pinser, et dire qu'i n'avoait point donné suite à ses dernières lettes. Oh, i n'étoait point fier. Il avoait décidé qu'i prindroait ch' train pour Chamonix, point pus tard que l' lind'main. I li tardoait d' serrer Irène dins ses bros, et pis même d' li d'minder s' main. Seulemint, rindu d'vant l'école, ch' n'étoait point Irène qu'il avoait aperchue à l' porte d'es classe, ch'étoait eune aute maristresse qu'al l'o vite erpéré à l' grille. D'un air aimabe et cepindant imbarrassé, el jonne femme al li o dit qu' ch'étoait elle qu'al rimplachoait Irène éd puis un moés, éd puis sin trépas. Il éroait r'chu un queup d' sabe in plein tcheur qu' cha n' li éroait point foait pus éd mau. Tout militaire qu'il étoait, Louis il o yeu comme un souglou d'horreur, pis i n'o point peu r'tenir ses larmes. Mais d' quoi ? Eune si belle jonne fille, in si boinne santé, mais commint qu'al o peu avoir yeu à r'foaire jusqu'à moérir, sans l'ervir, quoi, sans qu'i li diche qu'i l'aimoait si tant qu'i vouloait l' marier ? Ch'est un jonne homme meurdri à fouet qui s'o rindu su l'tombe à Irène, et pis qui l'o r'prins ch'train pour Paris. Troisième extrait, l'mobilisation. 43 ans sans connoaite l'gère. Excusez-moi. Et pis il o fallu qu'un archiduc i fuche assassiné pour rallumer chés rancheurs. Louis il o parti avec chés autes, fin prêt à in découde pour el r'vinche, assuré qu'i s'roait d'r'tour in moins d'rien. I n'étoait point bieu comme tout su sin bidet, avec ses gants blancs pis ses galons dorés, quand avec tout s'n unité il o chargé, sabe au clair, tel un officier de l'tradition napoléonienne. Ouais, mais chol gère-lo, al étoait moderne, in face chés balles i pluvoait'. I n'o donc point fallu trois semaines après ch'c'minch'mint d'chés hostilités pour que 43 000 soldats i fuchent escoffiés. Gramint i sont restés sans conscience su chol terre, tripes et boyaux à l'air, l'bouque qui dématchoait, l'ziu crevé, l'gambe démantibulée, dins l'atmosphère mouturante ed chés bidets in route à porir. Ch'est dins l'grande salle d'un hôpitau improvisé qu'i s'o r'trouvé, insangté pis sans connaissance, avec des estropiés d'toutes sortes, et des affligés à l'artique d'la mort, miraculés d'l'infer. Comme gramint, n'étoait point bieu à vir. Il o resté lo pindant des semaines à n'pus avoir conscience d'rien, à dégalocher, prins par chés fièves, à glaver d'soué, pis à appeler Irène in raillant. Mais il étoait vivant. I avouait quéqu'un qui l'veilloait, quéqu'un qui l'acoutoait ses plaindries, qui li donnoait du réconfort. Ch'étoait mam'zelle Astrid ed Montalembert, eune âme charitable qu'al soignoait chés malheureux dégonés qui n's'roait'tent pus jamais chés bieux jonnes hommes d'vant, du temps d'la Belle Époque. Louis il o cor ieu des jours difficiles et pis du miux in allant, in allant. Pour n'in définir, la Croix-Rouge al l'o mné in Suisse pour qu'i foche es' convalescence. Dernier extrait, chés r'trouvailles. L'tchote Agnès est v'nue grande. Al étoait dev'nue imployée à la Banque de France à Paris. Al avouait laiché la Savoie par drière elle, in prindant pour tout souv'nir quéques photos d'es' mère et pis chés lettes ed sin père qu'al avouait démuchées par hasard dins ch'tiloir d'un viux meuble. Al avouait bin été vir à l'adrèche d'ech' boulevard Exelmans ed d'ù qu'i v'nouait'tent chés lettes, mais i n'y avouait pus personne à ch'nom-lo. I feut dire qu'os étoait in 1931. Malgré sin crane mardoché et pis eune gambe roide, Louis il avouait cor d'l'allure dins s'n uniforme ed lieutenant-colonel. S'canne in bos d'caténier al l'écoroait même avec élégance. I s'occupoait d'chés gueules cassées, eune cause qu'al li t'noait à tcheur. Il avouait ouvert un burieu. Excusez-moi. Il avouait ouvert un burieu dins s'n appartemint, ch'est ch'qu'Agnès al avouait comprins à l'lecture d'un article dins ch'journal. I avouait même s'n adrèche. Avenue d'Suffren, Paris 7e. Achteure qu'al avouait l'adrèche, al n'avouait pus qu'à prinde sin corache à deux mains. Chint fos, al o répété sin discours, mais lo, rindue d'vant l'immeuble, i avouait un touyamini du diabe dins s'tête, et pis ses gambes i flageoloait'tent. Al o r'bayé l'plaque dorée au côté del porte. Lieutenant-colonel Duplessis-Gaillan, Union des blessés de la face et de la tête. S'bouque al étoait tout sec. Sin tcheur i chambutchoait comme jamais, mais al n'vouloait point s'laicher démonter. Et tout sin, al avouait prins rindez-vous. Al o foait clitcher ch'timbe del sonnette comme si qu'al étoait eune ervenante. Eune personne affable, qu'al sannoait ête eune secrétaire, al a d'mandé sin nom, pis al l'o priée de l'suivre. El jonne femme al s'déflochoait à l'berlure, comme si qu'ses pieds n'erposoait'tent pus su ch'partchet. Eune grande porte épaisse, matelassée d'cuir fonché, al s'o ouvert. Ch'est lo qu'al l'o vu. Ch'étoait ch'courrier qu'al v'noait d'li invoyer qu'il erlisoait coér un cœup. De loin, al o bin r'connu sin papier à lettes. Il avoait l'air drôlemint bilé, et pis sin crane pleumé, il étoait curieux. Al o r'bayé ch'sabe qu'il étoait ahotché su ch'mur par drière li. Et pis Louis, il o l'vé ses yux in direction d'Agnès avec un r'gard franc, echti d'un homme qui n'ertchule jamais. Il l'o priée d'intrer tout l'erbéyant. Tout d'suite, il o pinsé vir quéqu'un qu'i connoéchoait. Ses grandes mains se sont mis à tranner. I n'o point eu besoin ed vir el photo pis chés lettes qu'Agnès al s'apprêtoait à sortir ed sin réticule pour comprinde que ch'étoait s'fille qu'il avoait pa d'vant li. Alors, tout i s'o passé vite. Il o prins Agnès dins ses bros, pis i l'o sarrée conte li, manière ed contenir es'n émotion. Pis il o app'lé s'femme, Astrid, es'n infirmière si charitable, es' secrétaire. Al o parti tcheure leus deux fius pour zzés présinter à Agnès comme ses frères. Et pis d'un cœup, tout i fut dit. Ch'est tout pour l'moitié. Pus d'détails.